Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Jenki mit Let's Play The Walking Dead Season 1 uff Pälzisch. Mir waren steh gebliwwe, dass mir hier uff der Greene Farm gelandet sin, hen mit alle Leit gebabbelt un jetzt fehlt nur noch der Hershel im Sortiment. Redde mer doch mol mit em. Wirkt irgendwie bedrohlich, wie er so do im Eigang steht. How'd you get out of Atlanta? Ah, mir sin mol ehrlich. I got a ride and then I was in a wreck. I walked until your boy found me. Well, you're no worse for wear. This farm's a nice plot of land. Had you told me 20 years ago I'd still be doing this, I would have told you that you were full of crap. Never was the plan, having a place like this. It was in the family, and I guess so was I. Family's important. It's all that matters. You agree with that? Was brought up to, yes. Where's your family now? Parents? Wife? Girlfriend? My parents are in Macon with my brother. Do bleiwe mer mol ehrlich. Well, hope they're all right. But now you've got this little girl to take care of. Clementine, is it? You just stumbled up on her? Yeah, I was looking for help in her house. Can I give you a piece of advice? Kümmer dich um deinen eigenen Kram. Nee, komm. Sure. Babbel mol. I don't know who you are or what you did. Let's say things don't get better back in the cities, or they get worse before they do. You're gonna have to depend on the honesty of strangers if you're gonna make it. And if those same people get to questioning yours, you're gonna be in trouble. Deswege bleib ich auch ehrlich derzeit noch. But at least you have the common sense to listen to a man giving you advice. Go! I'll get my gun! Das klingt net so dolle. Der steht nur do un glotzt bleed. Okay, jetzt kommen so Entscheidunge. Gut, normalerweise dät ich ihm helfe, aber ich brauch noch sein Vater. Ich brauch noch de Kenny, deswege muss ich do helfe. Un außerdem lässt ma kä Kinner zurück, egal wie dappisch die sin. Kinner losst ma net fresse. Okay, der kümmert sich um sein Bu, das is logisch. Okay. Das hat wohl de Shawn jetzt das Lewe gekoscht. Der is gebisse worre. An Bää un Hals. Das war's für ihn. Get out. Get the fuck out of here! Jetzt is er nimmi so freundlich, aber ich kann's nur vollziehe. Sorry? Your son is alive. You don't get to be sorry. And you, you didn't even try to help. I was worried about the boy. Look at him. But you weren't worried about that. Ach, Please. Just go. aber klar, wenn ma in der Situation is un wenn's de eigene Sohn getroffe hat, kann ich nur vollziehe, dass der jetzt zornig is. Dann zieh ma mol ab. Ja, betretenes Schweige, aber You've got that ride to Macon if you want it. is besser, wenn ma zusamme bleiwe un fortfahre. So wie sich die Situation ergebe hat, hämmer jetzt aa kä anner Wahl. Also ab noch Macon, Georgia. Cherokee Hardware un Liquor Store. Die wichtige Sache. Der alte Bock hat jetzt aa seinen Dienst ufgewwe. Then it's far enough. Jo. Gucke mer uns doch mol um. Do is de Drugstore vum Lee seine Eltern. Die Drogerie, wie mer jo erfahre hen. Look! Do worschtelt einer. You friendly? Truck's run out of gas. Der is wohl kein Freund. We're trapped! Eieieiei. Ups, do hat jemand gschosse. Aha. Un den kenne mer doch ach. Mit seinem Käppel. Wenn er die Serie un die Comics kennt, dann kennt er den sicher ach, den Knabe hier. Gut, dann sin mer jetzt in de Drogerie drin. We can't Gucke, was uns do erwart. And we can't just let people die either. When I say that door stays shut no matter what, I fucking mean it. We don't know who these people are. They could be dangerous. Worse, they could have led them right to us. Where the hell is your humanity? They would have died out there. Der hat kenni, das werd unser neuer Feind hier. We have kids with us. I see one little girl. What is it? I have to pee. I'd go out there again in a second. Warte mol lieber noch, bevor das eskaliert. Dumb, careless kid. In a minute, Clem. They've got kids, Lilly. Those things outside don't care. Maybe you should go join them then. You'll have something in common. God damn it, Lilly. You have to control these people. Sie is ein Arschloch. Glenn just ran out there. I don't give a flying fuck. We're in a war zone. She's the leader here. But it looks like she's losing control of her people. If you were in my shoes, you'd be the Holy shit. Son of a bitch. One of them is bitten. Ach Quatsch. He wasn't bitten. Hell, he wasn't. Der hat nur de Schuss abkriegt un de Schmotter. This now. Over my dead body. Einfach mol so e Kind erschlache. No! Statt die Wunde mol zu säubern. No bite! He's fine! Don't you fucking people get it? We've already seen this happen. We let someone with a bite stay in, and we all end up bitten. Alter, lass der erscht mol sauber mache, dann siehscht du, dass kän Biss is, du Dappschädel. Kenny! Stop him! What do we do about this guy? So was? So ein Idiot. Lilly, I'll handle this. Your heart, Dad. You need to calm down. Aha. Herzprobleme do noch. Kick his ass. That's what I'm thinking. Un ja, bleib mol loyal zum Kenny. Nobody is doing anything. Shut up, Lily. And you, shut the fuck up. They will find us, and they will get in here, and none of this will fucking matter. But right now, we're about to be trapped in here with one of those things. Ach. What the hell are you talking about? He's bitten! That's how you turn! He's not bitten. Lee, stop this. Lass der erscht mol die Wund sauber mache. It's upsetting him. Das is doch en ignoranter Idiot. Upsetting is getting eaten alive. Dad, we get it. It's a big deal. Do you? You're not fucking acting like it. What if this was your daughter? Never would have happened. She's not some snot-nosed toddler, okay? Ja, genau. She's United States Air Force. Fuck you and her. I'm gonna kill him, Kat. Just worry about Duck. Lee! Yeah? There's someone in there. It's just locked. Key's behind the counter. Probably. Hey, I'm not the bad guy here. I'm just looking out for my daughter. Ja, will kleine Kinder erschlache. Killing a kid. He's covered in muck. She'll find the bite. Watch. She won't. And if she does, the first thing he'll do is sink his teeth into his mom's face. Then, when doch ein Schwarzseher. She's dead, he'll probably pounce on your little girl. Das is nur e Kind, das kann mer jo noch handhabe bei so em kleine Kind. Net wenn so en Brocke dann uff emol anfangt, sich zu verwandle. That boy is the ball game. It's a little boy. I think we can handle it. A little boy? He'll be an uncontrollable man-eater. It's not gonna happen. It is. And we're tossing him out now. Gib ihm eins. Knock this guy out. Happily. Jesus! Hat wohl net so gut geklappt, sich gegen den Schrank durchzustelle. Un jetzt helfe mer mol de Clay. Un widder uff die Gosch gfalle. Das is echt de Valentin un net de Lee. Fallen hin. Ah, komm. Get away from her, you son of a bitch! Geh fort, du Kadaver! Du dreckiger, ekliger Stinkkopf! Merci. Ja, super. You okay? Schieße kann se. Just great, thanks. Das muss ma losse. Guys? Clementine wird nicht vergessen, dass du sie beschützt hast. Super. Everybody down. Stay quiet. Ah, jetzt glotzt der blöd, der Brocke. Is that the military? I don't know. Thank God for whatever it is. We almost died because of this bitch and her itchy trigger finger. That was stupid. Boah, is das ein Kerl. Dad! Un wer die Comics kennt, der weeß, wie ma sich verwandelt. Tja, jetzt bin ich mol e bissel sarkastisch. Was he the one bitten? No, don't be crazy. It's his heart. My pills. Nitroglycerin pills? Yes, we're out. We've been trying to get into the pharmacy since we got here. Please try to get in there. Behind the counter where the pills are. We'll get in there somehow. Thank you so much. Jetzt müsse ma noch dem Idiot helfe, der de kleine Bu umbringe wollt. Also, so ein Trottel. Everyone else should get comfy and look for anything useful. We could be in here a while. I'm starting to think this drugstore isn't a permanent solution. You're right. This ain't exactly Fort Knox. What do you suggest? We need as much gas as possible so we can all get out of downtown Macon. Fast. Agreed. Then I'll head out and get gas. There's a motel not too far from here, out towards the end of Peachtree. I'll work my way towards it and then loop back, siphoning what I can. You know your way around? Local? Born and raised. If you're gonna do that, here's a walkie-talkie if you get in a tight spot. Hopefully, you won't need it. Dann gebe ma dem doch mol das Walkie. Check in with her and get back here as soon as you can. And you, what's your name? It's Lily. My dad's Larry. Keep a good eye on him. These boys will work on getting you your medicine. That's right. And you, you keep an eye on that front door. You're our lookout. It's Doug. You got it. Doug. And I'm Carley. Duck war de Sohn. Okay, Carley, you'll shift in with Doug when he needs it. For now, get some rest. You're a good shot, and I'd like to keep it that way. Oh ja. You got it, boss. Now get him those pills. Okay, do hätt ma nochmol die Lage in de Drogerie geklärt. Un ich dät sache, in de nächschte Episode gucke ma uns nochmol ganz genau a, was do laaft. Un mir sehn uns in de nächschte Episode dann von Let's Play The Walking Dead Season 1 uff Pälzisch, wenn ma durch die Drogerie streunern un versuchen, dem fette Idiot Larry sei Herzpille zu kriege, damit er net en Herzinfarkt kriegt vor lauter Cholerik. Also cholerischer Ader un Herzprobleme sin net grad die allerbescht Kombi, wie ner gsehe habt. Un bevor ma do e Problem kriegen, suchen ma do halt noch die Herztablette un gucken, dass ma die für den Kerl besorge können. Un was sich sunscht noch so in de Drogerie ergebe wird. Also machen's gut, ihr liebe Leit. Mir sehn uns in de nächschte Episode. Vielen Dank für jeden Klick, für jeden Kommentar un jedes Feedback. Ich bin eich echt richtig, richtig dankbar drum. Machen's gut, ihr liebe Leit. Eiern Jenki.